Iggin ayraw n teɣmsa, mani tuɣa wawar x nata'ij n lintixabat. Zuhur Lɛebdella w Yasin Semlali d Murad Ɛerban. تفضل، تفضل السي. Twegg ass-a di Rrbaṭ nnadwa ṣṣuḥufiyya di lmeqqer n ukabar n Laṣala d Lmuɛaṣara. Issiwer umeqqran n lajna tanamurt n istayn n ukabar n Laṣala d Lmuɛaṣara x nata'ij n istayn ljamaɛiyya d ljihawiyya n ukabar n Laṣala d Lmuɛaṣara. Nnata'ij akkdent bi'anna lḥizb-nneɣ aqa-t g rriyada, bi'anna imeɣribiyen d timeɣribiyin raḥen ak lḥizb, iɛjeb-asen lbarnamaj n lḥizb, iɛjeb-asen ṭṭariqa mizi itwaṣal lḥizb, tqasamen ak lḥizb lmustaqbal, kama tqasamen akid-s lḥaḍir. Ntcekkar-iten bezzaf x leṣwat i d-aneɣ wcin. Di jjihet nniḍen iwekked umeqqran n lajna tanamurt n ukabar n Laṣala d Lmuɛaṣara belli ikabarn niɣ laḥzab n lmuɛaraḍa wa qqimen ad adfen di ttaḥaluf i ɣa itwegg zi ukabar n Lɛadala d Ttanmiyya. Necnin ka aḥzab muɛaraḍa mutaḥalifin ɛla mustawa ljihat d ljamaɛat lkubra. Gi ljihat necnin ḥaliyan ka aḥzab muɛaraḍa ɣa-neɣ tmenya n ljihat, necnin mi ɣa tedja laɣlabiyya deg-sen. Netmenna anna lḥukuma u tmaris ci lasalib n ttaḥekkum, ad teksi iwdan n inat, lmustacarin zi lmuɛaraḍa, a ten-tawi ɣar-s. Ɛla ḥsab n i d-yusin x yires n umawas n rumur n daxel, nisbat n lmucaraka di ttaṣwit tiwweḍ ɣer 53,36 di lmiyya. Ittas ukabar n Lɛadala d Ttanmiyya d amzwar di lintixabat ljihawiyya, wis tnayen akabar n Laṣala d Lmuɛaṣara. Mamec i ttas Laṣala d Lmuɛaṣara di nnubet tamzwarut di listiḥqaqat ljamaɛiyya. Lɛadala u Ttanmiyya tus-d di nnubet wis tnayen. بدينا من الأول واليوم احنا موجودين.